Rimchaksoamo ripengrang sakantikon ia chonbegipa channel-ona. Mikka balwa stil bilonganio nokrang jamrang mai obosta ong·ahachim. Una anga ia vlog video-ko tariatengamo ripengrang. Dakpile duknisa ong·aijok ripengrang chingade. Ian badia songo, badia area, badia gittimni sing·atnaba dongamo ripengrang. North Garo Hills Bajengdoba area-ni ong·a ripengrang. Stil dal·dalbee ga·akanio ia pinna gitchamgipa tin maram ong·anggiparangde naponganiko man·jok. Ripengrang chingni nokranghan ong·aija, noksulni nokrangba indaken apsan obostako chagrongjok. Maiko dakkunamo ripengrang, na·simangna anga kosan ra·bae roaia, na·simang niangbomo ripengrang. Ripengrang, ian mejatamo balwa mikka stil dakani a·selo, ia tin dake obosta ong·angjok. Sal nikaijok, ripengrang, niangaibomo. Ian dake sal niktokjok chingni nokdemo. Maina, baiara, tinba gitcham ong·e maram cha·angahani giminno. Stilba dal·dalani gimin dake napongangtokahamo ripengrang ia kai. Salha teng·chakaengjok. Ia kaiara tusichakgipa ong·achim ripengrang. Ia tusichakgipode ia kaian dake chonchon kalenga, napongade napongtokjok ia tusichakgipaba. Ia kaian dake napongtokjok. Da·si angni skanggipa mesokatgipara ian babilsi nok ong·achim. Iara tuchakgipane ripengrang. Ia kaian ong·a chingni tuchakpagipa, kangal mandesa chingade ripengrang. Maiko daken dake obosta ong·angjok. Ia kaian dake sal nikpongprotokjok. Ia tuchakgipaniba nade napongtokangaijok, indakoba chonchon kalengko napongade indakoba selaijok. Ia kaian dake obosta ong·tokangaha ripengrang. Ia kaian dake napongtokjok. Ian stil ga·ake tin naponganga ripengrang. Ian mejattam walni somoio indake stil dal·dalbee ga·akaniko anga ia video-o na·simangna mesokatjokmo. Ian nokba a·ani nokkoha rike dongpagipa ong·a, ripengrang. Maming chol dongjamo. Kangal cholgria unbaksaba indake a·selo ban·saa. Ia mikka balwa stil dakani video-ko na·simangna ra·baaniko nisoenggipa sakantikoba mitela. Sakantinan bye bye ripengrang.